اچھا، پن نے دیر ءِ؟ دیر؟ حبیب الرحمن۔ ٹوس کشے کنا نا؟ ٹھیک ہے۔ او کاغذ تے نے پنسل اس یا قلم، امر آ قلم اٹ کشس تقریباً؟ مرے خرن یا مون آ؟ ہاں؟ مون آ کلر یا خرن۔ مون مرے خرن؟ ہاں۔ اگہ رنگ رنگی مرے گڑا، او دا بھی کشسہ؟ ہاں۔ مناٹ۔ داسہ انت اس کشوس، دا علاقہ نا دا مش تا فوٹو کشے کہ نا۔ مش تا۔ ایلو دا کھر خواہنگ ٹی دانا۔ ہاں۔ ہندنو یعنی کہ نے آسان مرے، کھر خواہنگ ٹی یا ٹریکٹر اس لنگار کننگ ٹی یا جو گدان اسے، ٹھیک ہے؟ ہندانا۔ اصل خوانتنوس؟ ایوا۔ اسکول آ ہنتنوس؟ ہاں۔ گڑا ہراکا ہیل کریس دا انتے فوٹو کشنگ ءِ؟ ہاں نا، کتو، ہاں نا۔ ہاں؟ ہاں نا، کتو۔ نہ دا ڈغارا کشاسہ مشا یا کاغذا؟ کاغذا ہو گا کا؟ ہاں۔ خلص یا۔ خلص یا بھی؟ ہاں۔ مشتا کشانوس دا؟ فوٹو موٹو؟ ہاں۔ تخا داڑے بھاز، ہاں؟ یا۔ شکو۔ ہنتنے بس گنتو۔ اڑے ہندن بزغری کینہ، داسہ مال تیان جھلینہ۔ دا ہرا جاگہ ءِ؟ دا چشمہ ءِ مراد۔ چشمہ مراد خان۔ ہاں۔ پائے داڑے چشمہ ارے، ارا چشمہ او۔ ہاں۔ آبادی مریک ای آتا، مچ آکو، باغ آکو۔ دا سنگت نا نے پن دیر ءِ دا ہرا فوٹو کشک؟ دانا پن حبیب اللہ۔ حبیب اللہ؟ ہاں۔ دا اخس خوانانے دا؟ دا خوانیتنے۔ اصل خوانتنے؟ ہاں، خوانیتنے۔ فوٹو امر کشنگ ہیل کرے دانا؟ شوق ہراکا تما تہ؟ شوق تما تہ خنا شاید گڑاس کشنگ شروع کرے، ہیل کرے داسہ او کشک۔ وخت اس نا فوٹو ءِ کشانے؟ کنا ءِ کشیتنے، دا مالت آتے کشیک، دا بندغ آ مثال پین ہرا بندغ ءِ خنے یا گدان اس ہو۔ یا گاڈی اس ہاں۔ یا ٹریکٹر اس مثال ہاں۔ ہندن کشیک تہ تصویر ءِ تہ اونا۔ دا کنا فوٹو ءِ پاو تہ کشنگ کرو تہ؟ ہلہ کشیک تو نہ۔ رنگ آتے اتہ دائے۔ دا وخت اس ہندن مسنے دانکہ فوٹو کشانے بزگل مر ہنانے۔ مر ہنانے او ہموکا ہفینے تہ واپس ہمو جاگہ غا الانے، تینا ہنانے میل تا مون ٹی توسنے، واپس ہمو جاگہ غان شروع کرینے تہ کشیک۔ یعنی کہ فوٹو ءِ کشیک، ارا کاریم، فوٹو ءِ کشیک نا ٹائم آ فوٹو ءِ کشیک، لیکن ذہن تہ بزگل ٹی اور ہمو تینا کاریم ٹی بھی نا۔ ہو، کاریم ٹی۔ یار دا بھاز تیزو بندغ اسے دہنو۔ داسہ مثال دادے تعلیم افک، اگہ دادے تعلیم مسس دا بھاز مر اسکا ہناکہ۔ ہو۔ تعلیم اف تا خوانیتنے۔ اگہ دا خوانوسس تو ہندن مر اسکا ہناکہ، پین تینے علاقہ غاتیٹ بھلو بندغ اس جوڑ مسکہ۔ خیر، او فوٹو ٹی کشنگ ٹی داسہ مصروف ءِ، ولدا حال احوال کینہ تہ فوٹو ءِ خبر گاڑی سے نا کشنگ ٹی، ولدا ہرنہ تینا فوٹو ءِ کشفنہ، گدان تا کشفنہ، دا علاقہ چشمہ مراد خان نا کشفنہ، ہاں۔ تو دا کل ئنا ہرنہ صلاحیت آتے اللہ تعالیٰ ننا کہ ارے دا مشی آ علاقہ تیٹی بھلو بھلو گشادگی لائخی پیدا کرینے۔ انشاءاللہ۔ بس دافتے پٹوئی ءِ صرف۔ انشاءاللہ۔ خیریت جوڑ؟ انت کننگ ٹی اس؟ چاہ کننگ ٹی۔ چاہ ہو؟ یا۔ پالی ہو یا سیاہ چاہ؟ پالی۔ پالی بھیڑا چاہ ہیٹ تے؟ ہاں۔ واہ بھائی واہ، عشق چڑی پالی چاہ کونے تازہ ہو۔ نن شار ٹی کیمیکل نا پالی کون۔ نہ میں تو بچائی نہ صحت۔ ابھی دس دا ہریس کا خاچر داڑے۔ ہاں۔ بس کیا؟ انتائی۔ اے افا۔ مثال دے دا ٹائم انا چنے۔ فوٹو الا ما کشوس۔ فوٹو دا ہی نا۔ ہم کئے؟ گدان اسینا۔ دہن کشی دافتا۔ اسا کشی کرو سا۔ ہاں۔ مثال دے۔ انت حال ءِ بھائی، جوڑ اس؟ شکر ءِ، پہ خیر ءِ، جوڑ مزاج۔ الحمدللہ۔ نن ہمے کہ خضدار آ بسنن۔ جا۔ بنگن کہ دہن فوٹو کشسہ، ہراڑے کھرے خناس، کھر ئنا فوٹو ءِ کشسہ۔ جا۔ اور مش ءِ خناس، مش ئنا فوٹو ءِ کشسہ، گدان ٹریکٹر لنگار کننگ ءِ خناس کشسہ تہ۔ نی، اچھا، لکھنگ بھی کیسہ کپیسہ؟ ہاں، او۔ صرف فوٹو کشسہ؟ ہاں۔ ہاں۔ داسہ پشتائنگسہ؟ داسہ پشتائنگسہ۔ نن پشتائنگنہ کہ انتئے کہ مالو خوانیتون دافتے افے۔ دا اگہ خواناکہ نا، دا فوٹو داسہ کشک۔ ہاں۔ بلڈنگ اس خنا فوٹو کشک، ٹریکٹر سے لنگار کننگ ٹی خنا تہ کشک، داسہ درخت سے نا ءِ بھائی، کھر ئنا ءِ، بزگل نا ءِ، مش ئنا ءِ نا۔ اگہ دا خواناکہ، ٹریننگ باقاعدہ کریکہ، دا تو اصل بھاز مون آ ہناکہ۔ او بوشوانے اخس خوش تینا زند اٹ، او بوشوانے اخس خوش تینا زند اٹ، سدا او بزگل مال نا رند اٹ، سدا او بزگل مال نا رند اٹ۔ او بوشوانے اخس خوش تینا زند اٹ، او بوشوانے اخس خوش تینا زند اٹ، سدا او بزگل مال نا رند اٹ، سدا او بزگل مال نا رند اٹ۔